Ni, Veto Kezo chepha tümüza küba. Mu puteko Pfusato Tetseo chepha tümüza küsü. Veto Kezo chepha kümüre. Mu Pfusato Tetseo chepha tümüza. Sibeno sü künüsüto. Mu ni sato lo mu, mu müzo kapü mu venezo chimu. Ninishi dotina lüyo. Pozo Kezo group C, Pozo Ujoto Kezo group D. 2 minute bu ba. Category referee za sika küsü, chepha tümüza küsü, Pfusato Tetseo küre. Chüsomoi, chüjo group M, zo shiri mo phetho ka pusome. Katikina lo shuri free sasi khansi Pfusato Tetseo bile. Sisi do, chepha kümüre küsü Pfusato Tetseo group D, Burkina Faso hase group A. Kha kütüra referee ce za shi kha küzü, chepha kümüre sü kha Pfusato Tetseo bebane. Kha tüküna ujüri referee yo thücho thi küsü, chepha kümüre sü kütha, Pfusato Tetseo vele. Chepha kümüza küsü, sü do zor sü vele. Tsü kümüsü do ni, chepha kümüre küsü Pfusato Tetseo, mu Besüto Chümu chepha kümüza. Hini sa tawla kini sü tani chisa wa chuzo mu mi pato tani. Nini shiri ko dinanoyo. Ready? Tsükümüba, chepha kümüre küsü Pfusato Tetseo. Chepha tümüza küsü Besüto Chümu püsa chütü. Puni u chotümi tümüza phi. Kapitüna referee za sika küsü, Besüto Chümu, chepha tümüza küsü küre. Pfusato Tetseo mu Besüto Chümu. Puni tha u Chokrimi thüma do küvi uthi. Tha senior player uthi anasü tha u dolo ba. Hinalo künü zübüsü ni mecho zübüsü tücheo. Kapitüna referee za sika küsü, chepha kümüre küsü Pfusato Tetseo küre. Puni kapitüna tü veda sasire. Pe tiki bole, chepha tümüza küsü, Besüto Chümu vekida se pesen sesio.